Hkristu hta nu a hpunau ni yawng ngwipyaw hkam kaja kabu gara chyeju hpring nga mu ga. Kalang bai anhte rau sha mungga hta n-gun chyawm la lu na matu, ga baw hku na gaw, dinghpring mayu n yang gaw, ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hta n-gun chyawm la ga. Mahte laika daw kaba 19 kaji 21 hta, Shaloi Yesu gaw, "Nang dinghpring mayu nga n yang gaw, wa su, na a arai ni hpe dut kau nna, matsan mayan ni hpe garan jaw u, shing rai jang, sumsing lamu ntsa e nang sut gan lu na rin dai, ngai kaw mung sa hkan nang rit," ngu nna shi hpe tsun wu ai. Dai gaw ndai mabyin gaw hpa ta ngu shaloi, Madu Yesu Hkristu a hpang de hkan nang mayu ai, la kasha langai mi, Yesu hpe hpa tsun ai ta ngu shaloi, "Sara e, n htum n wai asak lu la hkra, kaja ai hpa baw ngai mai galaw na rai ta?" nga na shi san ai. Dai gaw ndai shabrang wa gaw hpa tsun ai ta ngu shaloi, jep ai tara ni hpe mung shi hkan sai da, shi hkan ai. Dai majaw, "N htum n wai asak lu na matu ngai hpa naw ra a ta?" nga na e, Yesu hpe tsun ai shaloi, Yesu a hpang hkan mayu ai shi, Yesu hpe tsun ai shaloi, Yesu gaw hpa tsun ai ta? Shaloi Yesu gaw, "Nang dinghpring mayu n yang gaw," matut na hpa tsun ai, nye hpang hkan mayu yang, nye hpang hkan mayu yang, hpa baw ra ta ngu shaloi gaw, "Na a arai ni hpe dut kau nna, matsan mayan ni hpe garan jaw u," nga ai magam bungli lam hpe ndai shabrang wa n lu galaw mat ai. Dai gaw Yesu gaw hpa tsun ai ta ngu shaloi, matut na bai hti ai shaloi, "Ngai kaw mung sa hkan nang rit," nga na Yesu tsun ai. Dai gaw tsawra ai nu a hpunau ni ndai hta anhte sharin la na matu, Yesu a hpang hkan na matu, dai ni anhte na asak hkrun lam ni Karai Kasang a man hta dinghpring lu na matu gaw, hpa baw ra ai ta ngu shaloi, mungkan hte seng ai lam ni hpe anhte kau da ra ai. Mungkan a marin marit ai lam ni hpe anhte tawn kau ra ai. Anhte a byin ai, chyoi ai, kung ai, anhte shakut lu ai ngu ai lam ni hpa n mai ai. Karai Kasang a man hta ndai ni hpa akyu n rawng ai. Karai Kasang ra sharawng ai gaw, mungkan hte seng ai lam yawng mahkra hpe rap di kau nna, dai Madu hta manoi nga na hpe ra ai re. Dai gaw Petru gaw, shana tup, shanhte nga hkwi ai, nga n lu ai. Jahpawt de du ai shaloi, shanhte singgawn kashin na, myit htum myit ru rai na, singgawn kashin dat nga taw nga ahkying aten hta Yesu du wa ai. Dai shaloi Yesu gaw Petru na li hpe shap ai, mungga tsun ai, ngut nna e, Petru hpe singgawn jahkrat shangun ai. Ndai aten hta nga manu mana hpe shanhte karim la lu ai, karim la lu ai. Dai gaw, ndai hpang e nga ni law law mung shanhte lu sai. Shanhte shana tup tam ai nga n lu ai, rai timung, Yesu hte hkrum ai shaloi, nga ni law law hpe shanhte lu la sai. Nga law law hpe lu la ngut ai hpang e, Yesu gaw hpa tsun ai ta ngu shaloi, shi a hpang de hkan na matu tsun ai shaloi, Petru gaw ndai ni yawng mahkra hpe tawn kau da nna, Yesu hpang de hkan nang mat wa ai. Shi hta ra nga ai lam, shi tam ai lam hpe shi lu ai. Karai Kasang a chyeju hta, Yesu a marang hta shi hkam la lu sai. Rai timung, ndai lam ni hpe shi manoi ai lam n nga ai, ndai gaw shi pyaw taw lam n nga ai. Dai gaw, ndai ni yawng mahkra hpe Yesu shaga shaloi, shi a hkum sai shan de seng ai lam yawng mahkra hpe tawn kau da nna, Yesu hpang de hkan nang ai. Dai gaw, ndai kaw mung, daw kaba 19 kaw mung yu shaloi, shabrang wa langai mi gaw Yesu hpang de sa ai, Yesu hpang hkan na matu shi tsun ai. Hpa naw ra na, shi jep ai tara ni yawng hpe mung shi shatup ngut sai, yawng galaw ngut sai. Yang gaw, tinang na tinang dinghpring dum ai, tinang na tinang hkrak sai ngu na myit la ai, ndai hku shanhte yin la ai. Rai timung, dai ni tinang a hkum sai shan de seng ai mungkan myit ni anhte gaw naw ka-up taw nga dingsang, dai ni anhte hte rau Karai Kasang bungli galaw n mai zawn, anhte mung Madu a hpang hkan na matu n mai byin ai. Dai majaw Yesu tsun ai, "Nang wa nna, da na arai yawng hpe i dut kau nna, matsan mayan re ni hpe gam jaw gam ya u," ngu shaloi, ndai lam hpe shi n lu tawn ai. Yang gaw, dai ni anhte a asak hkrun lam hta mung, Karai Kasang hte seng ai lam n re sha, tinang a myit kayut ai, tinang a myit ra ai, tinang a tinggyeng a matu sha, anhte myit nna asak hkrung na nga yang, dai ni anhte na matu dinghpring ai ngu ai de hkawm sa lu na matu n mai byin ai. Dai majaw, Karai Kasang a man hta dinghpring ai ngu ai asak hkrun lam hta anhte hkawm sa lu na matu gaw hpa ra ta ngu shaloi, nang kaw nga ai, na a hkum sai shan de seng ai, mungkan de seng ai lam yawng mahkra hpe tawn kau ra ai, yeng seng kau ra ai ngu hpe ndai mungga hta dai ni sharin la lu re. Dai gaw, tsawra ai nu a hpunau ni, dai ni a ngai na asak hkrun lam hta e, anhte dinghpring mayu ai rai yang, Karai Kasang a mai kaja ai lam hta anhte hkawm mayu ai rai yang, anhte hta hpa baw ra ta ngu shaloi gaw, na a myit ra ai lam yawng mahkra hpe, na a hkum sai shan de seng ai, Myen hku na gaw zati ni tinang a myit ra ai lam hpe madung n da ai sha, ndai hpe e tawn kau nna, Yesu a hpang hkan na matu re. Ndai ni sha naw lawm nga dingsang, ndai ni hta sha naw anhte a hkawm nga dingsang, Yesu a jet ai sape ni, dinghpring ai ni anhte tai lu na n re. Dai majaw, dai ni n-gun jaw mayu gaw hpa ta ngu shaloi, dai ni ndai shabrang wa hpe Yesu dai hku ngu tsun dat ai shaloi gaw, daw kaji 22 hta dai shabrang wa gaw, dai ga na jang myit yawn let, myit yawn la let, byawn hprang rai wa mat ai, kaning rai nme law, shi arai law law lu su ai wa rai nga ai. Deng gaw Yesu a ga hpe na ai hte, ndai wa gaw shi kalang ta nhtang mat ai, shi n lu galaw ai. Dai majaw, anhte a chyoi ai chye ai lam, anhte a kung kyang dum ai lam ni gaw, Karai Kasang a man hta hpa n re ai. Dai majaw, madung gaw dai ni Karai Kasang anhte hpe gara hku byin shangun mayu ai, ndai Karai Kasang byin shangun mayu ai mahkyen hta anhte hkawm na matu sha re. Dai majaw, nang kaw lu ai rai yawng hpe dut kau u ngu ai gaw, dai ni anhte kaw nga ai, dai ni hkum shan de seng ai lam, dai ni ndai asai ashan de seng ai lam ni yawng mahkra hpe tawn kau da na hpe tsun ai re. Tawn kau da na, ndai yawng hpe tawn kau da nna, Karai Kasang a mungga hta tsap na dai Madu hta anhte hkan nang na hpe, Karai Kasang ra sharawng ai Madu hta hkan nang ai ni na asak hkrun lam gaw, ngai ngu ai myit hte n re ai sha, hkum sai shan de seng ai na, myit ra ai lam ni hte seng ai lam ni yawng mahkra hpe nyet kau nna, Karai Kasang a yaw shada ai mahkyen, Karai Kasang shangun ai, matsun ai lam hta anhte hkawm sa asak hkrung na matu re ngu na, mungga hte n-gun jaw ai hkam la sai ni yawng a ntsa hta, Chyoi Pra ai Wenyi Karai Kasang gaw matut na shaman let, shabaw sharang ya u ga.